Bix túun a beele'ex bejla' ti' le chúunk'iin bejla'a'? Tene' jach ki'imak in wóol je'ebix suuka'anile' in jáan taal tsikbal ta wéetele'ex tu k'iinil bejla'e'. Le péektsila' yaan ba'ax yila' yéetel u tuukulil le jaykúul che'ob ku yichankilo'obo', kex tumen táan yáaxk'iine'. Ts'o'ok u káajal u yaktal le yáaxk'iino', ts'o'ok u káajal u yajtal, ts'o'ok u káajal u tijil tuláakal ba'al, ts'o'ok u káajal u yelel k'áax. Táan k ilike' le yuum k'iino' táan u seten chokotal, táan u ya'abtal seten k'íilkab. Chéen ba'axe' yaan wa jaykúul che'ob je'el bix le óopo', je'el bix le béeko', je'el bix le abalo', táan u yichankilo'ob. Bejla' túune' in k'áat jáan tsikbal ta wéetele'exe' tu yo'olal junkúul béek yaan tin wotoch. Yaan junkúul nuxi' béek te' tin wotocha', táan u yichankil, piim u yich, chojken choj ch'uylik u yicho'obe'. Túun bin u k'anmake'ental ichil u ya'abil u le', kukle' yaanil tuláakal u k'abo'obe' ya'axt'ube'en ichile', le mejen yicho'obo' ch'uuyen ch'uuy ichilo'obe' túun bin u k'anmake'ental, jats'uts u yila'al u boonlil. Ba'ale' ma' chéen leti' u jats'ili', u jats'ile' leti'e' u taal le ch'íich'o'ob u xíimbalto'obo' tumen u yich le béeko' ya'ab ch'íich' jaantik. Ku jaanta'al tumen xsakchik, ku jaanta'al tumen xk'óok', ku jaanta'al tumen toj, ku jaanta'al men u ya'abil ch'íich'o'ob, yaan u jejeláasil ch'íich'o'ob ku taalo'obe' tene' ma' tak in k'ajóolo'obi'. Leti' túun u jats'ilo' tumen mix tsaje' a chujke ch'íich'o'ob, mix tsaje' a kíinsik, mix tsaje' a walkabensik. Ti' yaan le ch'íich'o'ob túun sáastalo' tu k'ab u máano'ob, ti' yaan le ch'íich'o'ob bulk'iin táan u chujko'ob u yik'elilo'ob xan multik le yich le béeko'. U jats'il túune' leti'e' beyo' táan a wilik bix u ts'áaik u yich, táan a wilik bix u k'anmake'ental, táan a wilik bix u taal le ch'íich'o'ob múulut tu paacho', ti'al u janlo'ob, ti'al u tséentkuba'ob, ti'al u k'aayo'ob xan a wu'uyej, ti'al a wilik buka'aj jats'il u nook'o'ob, u búuko'ob. Ts'o'okole' wa ts'o'ok u na'ajtale' ku t'uchtal jump'éel tséele' ku k'uchkubáaj, jump'éel ba'al ki'ichkelem. Yéetel túune' le tuukul je'ela' tene' in wa'alike' jump'éel ba'ax unaj k tuklike' leti'e' ba'ax ku beeta'al tumen u ya'abil máako'ob yaan k'iino' ku bino'ob chuk ch'íich', chéen p'el u sáastale' ku ch'a'iko'ob u nu'ukule' ku bino'ob ti'al u táabso'obe' le ch'íich'o'ob je'el bix le jejeláas ch'íich'o'ob jats'uts tak u nook'o'obo', je'ex chak ts'íits'ibo', wa je'ex mejen ch'íich'o'ob ch'ooj tak u wíinklilo'obo', jats'uts tak u yicho'ob, u wíinklilo'ob, u k'u'uk'umelo'ob. Ku bin u chuko'obe' yaan k'iine' chéen ti'al u yiko'ob bix u jats'il, ti'al u machko'ob, wa ma' u ya'abile' ku bino'obe' u chuko'obe' ti'al xan u kono'ob. Tene' in wa'alike' jump'éel ba'al ma' jach ma'alobi', ma' jump'éel ba'al tojtáantik u kuxtal maaya máaki', tumen le ch'íich'o'obo' je'el bix u kuxtal máake' tene' in wa'alike' ki' u yantalo'ob wa jáalk'ab u máano'ob. In wa'alike' wa k'ala'an máake' yaj u kuxtal tumen ma' suuki', ts'o'ole' to'one' mina'an k xiik', chéen xíimbal k beetik. Kex túun beyo' wa k k'a'alale' ku yajtal k óol. Le ch'íich'o'obo' yaan u xiik'o'ob, leti'obe' xik'nal u máano'ob, xik'nal ku máan u beeto'ob tu'ux ku kaxtik u janlo'ob, tu'ux ku yantalo'ob. Chéen tukle'exe' buka'aj yajil u yóol le kéen k'a'alak ti' jump'éel k'alab ba'al ti'al ilbil wa chéen ti'al u yu'ubal u k'aay. Teen túune' kin wa'alike' yéetel le che'ob ku yichankil bejla' ku taal u jaanto'oba', tsaj u ti'ibil u yilik ch'íich' máak, u múul kajtal yéetelo'ob, u ki'imaktal yóol máak yéetelo'ob, yéetel xan u múul kuxtal máak. Buka'aj túun jats'utsil tumen ku suuktal u yiko'ono'ob, ma' sajko'obi', ma' k'o'oxtako'ob to'oni'. To'on xane' jats'uts k ilik u máan u kaxt u janlo'ob, jats'uts k ilik u t'uchtalo'ob k'aay, jats'uts k ilik u múul máano'ob, jats'uts k ilik bix u k'uchkuba'ob te' k'ab che'o'. Le beetik túune' tene' jach ki'imak in wóole' yo'olal le junkúul nuxi' béek yaan te' tin wotocha'. Tin wilik sáansamal le kéen chan chilaken je'elel junsúutuke' te' naats' tu chuun le béeka', tin wilik bix u taalo'ob múulut, ti' yaan u péepenili', ti' yaan u ch'íich'ilo'obi', ti' yaan u jejeláas ch'íich'ilo'obi', ti' yaan u t'oolilo'obi' wa u t'ara'achilo'obi' wa u silik ju'ukilo'obi'. Ti' yaan u bin yaan k'iine' te' xan ku máan le miiso'ob tu bak'paacho' tumen yaan k'iine' ku tséentkuba'ob xan múul. Le o'olale' bejla' túune' jach seten ki'imak in wóole' in jáan taal in tsikbalt te'ex le tuukula'. Ti'al in wa'alik xane' ma'alob lo'obale' ma' k beetik loob ti' le ch'íich'o'obo', ma' k k'askuntik u kuxtalo'ob, ma' k loobintiko'ob, ma' k sajbesiko'ob, tumen le ch'íich'o'obo' leili' yaan u kuxtalilo'ob je'exo'ona', yaan u yóolo'ob je'el bixo'ona', yaan ba'alo'ob k kanik ti'ob yéetel u k'aayo'ob yéetel bix u tséentkuba'ob. Leti' túune' le chan tsikbal taak in beetik bejla' ta wéetele'exa', kexi' ka utsak ta xikne'exe', kexi' ka tukle'exe', kexi' ka p'áatak táan óoltike'. Jáalibe' tak tuláak' k'iin. Nib óolal.